Rangko Isolko uiani aro ka·aniko kangkite samsianiko rairatna nangka. Anga Mr. John Jehmliush N Sangma, Phanot Singh R Marak aro Ma Prodila N Sangmani gittamgipa depante, Baghmara Reserve Gittim songo 1984ni March 1 tariko atchiaha. Anga adatang sakgni, aro nogipa sakgni, aro jonggipa saksa, aro ma·a pa baksan dal·atako man·aha. Angni poraiani: skanggipa primary school-ko anga songtang Baghmara Reserve Gittim songon poraiaha. Gnigipao songtang Baghmara Government Higher Secondary School-on class 5ni 10ona poraiaha. Gittamgipao college-koba anga songtang Baghmara Captain Williamson Memorial College-ko poraiaha. Indioba gisik chu·sokpajae, aro be·en bimang an·sengpajae, jol jol sokpana gita man·jae, adita bilsirang ja·mano campus-ko matchotaha. Brigipao Baghmara Baptist Mondolio Isolna dangdike on·engmitingo, changsatai Masangpani Baptist Mondolini through seokako man·e BD course-ko poraina 2020oni kokma bilsi 5na Kolkata Bishop College-o poraitaie ia bilsi matchotaha aro iana dingtang mancha Isolko aro Masangpani Mondoliko mitelna kusi ong·bea. Napolani: Kristian nokdango atchigipa ong·oba aro dal·rorobaonin Isolan dal·batgipa aro Jisu Isolni depante papirangko jokatgipa ine uie ma·sigenchimoba ramram ma·sianiosa ma·siaha aro ia ma·sianio anga 1998ni September 6 tariko bebe ra·e Pamong Ellington Ch Sangmani jakchi napolatako man·paaha. Jora ripeng ra·ani: anga December 11, 2015 tariko Srimati Lapkilda, Mrs. Lapkilda Ch Momin, Late Redison Ch Marak aro Late Beatrice Ch Mominni bon·kamgipa demechikko ia Masangpani songonikon janggi tangrimpana Reverend Namseng R Marakni jakchi bia ka·e ra·aha. Dangdike on·paani secular-ni gita, 2009 bilsio Baghmara Deputy Commissioner Election Office-o experience-na contractual basis-o ka·pana chol man·paaha. 2001 bilsio songtang Local Church-o BYF Joint Secretary-ni kamko ka·aha. 2002oni 7 aro 2008oni 2012 bilsirango apsan kamkon songtango ka·na gita man·paaha. 2007 aro 8 bilsio songtang Local Church-on BYF President-koba ka·aha. 2002 bilsioni 2018 bilsiona bilsi 16mangna songtang Local Church choir-koba Isolni rasongna nirokaniko dakpana cholko man·aha. 2009 November jaoni 2020 March jaona, Isolni gisikni dilaniko man·e, uni salgim jagrin Baghmara Baptist Church-ni office LD Assistant kamko Isolni rasongna dangdike on·paaha aro ua kamoni ong·kate BD course-ko poraina gita re·angaha. Bebe ra·ani aro Kristoko jokatgipa ine ra·chakani. Beben anga Kristian nokdango atchie dal·atako man·genchimoba aro Jisuan Kristo papirangko jokatgipa Isolni de ine uie ma·sie dal·bagenchimoba ramram ma·sigipasan ong·aichim aro ka·tongoni ma·sigipade ong·jachim. Ia indakgipa ma·sianion anga bebe ra·e ong·nike indake salrangko re·ate janggi tangpaaha. Aro ian Solomonni agana gita ong·gramaipa­rangni ong·gramaipasan ong·aiachim. Maina dingtang mancha Jisu angni jokatgipa chong·mot indake ka·tongoni bebe ra·e ong·kujachim. Aro Jisu Kristoni chong·motgipa ba true salvific work-kode uikujachim. Indiba changsao Bakmara Baptist Church Youth Conference-o Assurance of Salvation theme-ko done conference ong·atanio bakko ra·aha. Aro iano iani gimin skie ra·on angni ka·tongo nangaha. Aro olakkiani somoio skigipa ia apsanko skie bon·kamgipa mesokani last point-o, da·on ra·chakani sal, da·on jokatani sal, iako aganenba point-ko ine skiaha. Aro iako ra·e aganaha, an·chingni janggini gimin darangba agana man·ja, nang·ni janggi bano ong·gen. Aro iako knatime gisiko nange knatime chanchiate angni janggi Isolni jako ong·a, indiba anga ra·chakjaode ia somoini ja·mano ba knalo angni janggi mai ong·gen. Anga iako chanchie angni gisiko dakgrikbeengachim. Anga je an·tangni batanggimin indin re·atgipa salrangko, sal somoirangko nikatlaha. Aro angade indinsa ine gisiko dakgrikbeengachim. Indiba Isolni katta aro Gisik Rongtalgipani jak angni ka·tongko dingtangatna su·dike nangdikataha. Ua somoio dongtojaha, bon·kamao angni ka·tong rakgipao Isolni gisik aro katta angko dingtangataha. Untaldipet 2004 March 2 tarikoni angni ka·tongoni dingtang mancha ong·e, Jisu angni jokatgipa Kristo ine ra·chakaha aro unan dangdike on·na on·kangaha. Beben a·bachengo angni ka·tong rakoba Isolni katta aro Gisik Rongtalgipani okamanio ket an·tangko Isolna chu·gimik ong·e on·kangaha. Uni ka·sachakani gimin mangmangsan da·alona angni janggi tangpaengani. Aro iani gimin angaba uni a·bao dangdike on·na an·tangko on·kangaha. Uan angni ong·atgipa, jokatgipa, angko re·dilgen, rakkigipa, aro mamung saloba jakwatjawa, watgaljawa maina angni janggi uni jako ong·aha aro ian angni bebera·ani ong·a. Bon·kame chu·sokgipa aro namgipa testimony ong·jaoba, darangna namgipa janggi tangmesokko ong·pajaoba, Isolni rasongna angni tangpekgipa, angni janggi tanganio Kristoko bi·aniko aganpaa. Bon·kame dingtang mancha, Masangpani mondoliko, mamung chanchisoa dongjamitingo angko mondolinio nokol pamongni kamko dangdike on·china, BD poraiatna siokaha, aro angni poraiani somoi be·enni gita, gisikni gita jrimbeaniko chagrongna gita nanggenchimoba, chu·soke matchotangna kingking tangka paisachi aro bi·achi angko dakchakaha, iarang pilakna angni na·simangna aro Isolna dai ba gro gnangako ra·e Masangpani mondoliko mitelbean baksa Isolna rasongko on·a. Mitela.